السلام علیکم، خوش آمدید چھسو تۄہہِ سارنٕے کران میٲنِس یتھ نٔیِس ویڈیوس منٛز۔ امید چھس کران تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک۔ آز بناوو أسۍ پھول گوپی تہٕ ٹماٹر۔ اسہِ چھُ یہِ ہٮ۪تھ 2 کِلوٗ پھول گوپی تہٕ 1 کِلوٗ ٹماٹر نیُمُت۔ ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕ تھاوو أسۍ أکِس بانَس منٛز آب، اَتھ منٛز کَرو أسۍ لیٚدٕر تہٕ نوٗن ایڈ۔ ییٚلہِ اَتھ گرٛٮ۪کھ یی، أسۍ کَرو اَتھ منٛز پھول گوپی ایڈ۔ اَسہِ چھِ یہِ ہٮ۪تھ پھول گوپی تھٲیمٕتۍ برٛونٛہٕے کَترٲیِتھ۔ أسۍ کَرو وۄنۍ یِم پھول گوپی سٲری أتھۍ منٛز ایڈ تہٕ 1-2 مِنٹَن دِمو أسۍ أتھۍ آبَس منٛز اَتھ پھٕکَر۔ 1-2 مِنٹ گٔژھِتھ کرو أسۍ اَتھ یہِ آب سورُے نٮ۪بر تہٕ تھاوہوکھ سایڈس۔ یپٲرۍ نیوٗ اَسہِ أکِس بانس منٛز تیٖل۔ ییٚلہِ تیٖل گرم گژھِ، اَتھ منٛز کرو أسۍ یِم پھول گوپی ایڈ تہٕ کرہوکھ فراے۔ اَسہِ چھِ یِم ہلکہٕ ہلکہٕ فراے کرٕنۍ، یِم چھِنہٕ زیادٕ ڈیپ فراے کرٕنۍ کینٛہہ۔ 1-2 مِنٹ گٔژھِتھ ییٚلہِ یِم فراے گژھن، أسۍ کرہوکھ وۄنۍ یِم نٮ۪بر اَمہِ منٛز۔ وۄنۍ کرو أسۍ اَتھ تِلَس منٛز گنٛڈٕ اکھ زٕ ایڈ تہٕ یہِ کرہون أسۍ ہلکہٕ براؤن۔ ییٚلہِ یِم ہلکہٕ براؤن گژھن، اَتھ منٛز کرو أسۍ ٹماٹر ایڈ، یِم ٲسۍ أسۍ گریٹ تھٲمٕتۍ کٔرِتھ۔ أسۍ دِمو یِمن ٹماٹرن توٚتام تٔلیُن، یوٚتام یِمن تیٖل نٮ۪بر نیرِ۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یہِ ہٮ۪تھ گٔے وۄنۍ سٲنۍ ٹماٹر بالکل تیار۔ وۄنۍ کرہوکھ أسۍ اَتھ منٛز مسالہٕ ایڈ۔ یہِ ہٮ۪تھ کرو أسۍ مرژٕوانٛگن، لیٚدٕر، نوٗن، بٲدیان پاوڈر، رۄہن پیسٹ، سورُے مسالہٕ ایڈ کٔرِتھ دِمو أسۍ 1-2 مِنٹَن اَتھ بیٚیہِ تٔلیُن۔ وۄنۍ کَرو أسۍ اَتھ منٛز آب ایڈ۔ آب کَرو أسۍ یہِ ہٮ۪تھ 1 لیٖٹر ایڈ تہٕ تھاوہوس ڈَکَن بنٛد۔ اَکھ زٕ پھٕکَر یوٚتام اَتھ نیرَن، أسۍ تھاوو توٚتام اَتھ یِتھَے کٲٹھۍ۔ أسۍ ترٛاوو نہٕ توٚتام اَتھ منٛز پھول گوپی کینٛہہ، تِکیٛازِ یِم پھٕٹن گۄڈَے اگر أسۍ اَتھ منٛز ترٛاوو۔ اَتھ درٛاے پھٕکَر زٕ ژور، وۄنۍ کَرو أسۍ اَتھ منٛز فرٛایڈ پھول گوپی ایڈ۔ وۄنۍ تھاوو أسۍ ڈَکَن بنٛد۔ 1-2 مِنَٹ گٔژھِتھ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، سٲنۍ پھول گوپی تہٕ ٹماٹر چھِ بالکل تیار۔ یِم چھِ وۄنۍ بالکل ریڈی سرو کرنہٕ خٲطرٕ۔ مےٚ چھِ اُمید تۄہہِ آسِوٕ أزِچ یہِ میٛٲنۍ ریسِپی پسنٛد آمٕژ۔ اگرے تۄہہِ میون ویٖڈیو پسنٛد آوٕ، ویٖڈیو کٔرۍزیو لایک، شیئر، کمنٹ۔ بیٚیہِ کٔرۍزیو میٛٲنۍ چینل تہِ سبسکرائب۔ شُکریہ۔